भगवानेना रामराव बापू आपणेन एक वाचनेमा, एक भजनेमा केमेलो छ। ओ वात म तमेन कूंचू की आशीर्वाद भगवाने कनती मांगणो ई भी घणो सोपो छ, अन आशीर्वाद भगवानेन देणो ई भी सोपो छ। पण वो भगवानेरे वाटेमा, नेमेमा चालन वो आशीर्वादेन निभाणो येन घणो कठिन छ। वो आशीर्वादेन आचे तराती जर आपण ग्रहण कीदे, वो वाटेन जर चाले तो ओरो फळ आपणेन कतई जरगे तो चुकेवाळो छेई। पण ओरो दुर्गुणेती जर आपण मांगे तो ओरो आपणेन काई फळ मळेवाळो छेई। आपण पछ कूं आये खाली हातेती जाताणी। घणे काई लोक ए पृथ्वी पर हजारो 100-100 साल जगरे छ, पण उंदुर ओळख आपे लोक उसकी कोनी पटी छ। पण काई काई लोक एक कमी काळेमा छेचा काई उंदुरे नामेरी कीर्ती करन चल जाव छ। तो ये कीर्ती करे सारू, ये मनक्यारो ये जीवन धन्य करे सारू, ये गोर कुळेना तारे सारू, भगवान सेवा भायाना याडी मर्यामा आपणेरे ये गोर कुळेमा अवतार दिने, ओरे आशीर्वादेती आज आपण आता आपण भेटेचा। सेवा भाया ये आपणे घणो मोटो देव छ। बापू शेवटेरे जना म मुंबईन रू, जना रामनवमीन शेवटेरो जो शब्द केतो और भाषण छ, उ केमेलो कि सेवा भाया आपणेरो घणो मोटो देव छ। एरो भरोसो मा पै रखाड़ो, म काई गोरमाटीन काई फसायेवाळो कोनी, म काई खोटो बोलेवाळो कोनी। आता कळकळेती सेवा भाया पै भरोसो रखाड़ो, तो ओरी घणो शक्ती महान छ करताणी रामराव बापू आपणेन केमेलो छ। आपण श्री रामराव महाराज की जय। सेवा भायारे नामेती आपण से चाला। सेवा भाया रुई गढेती आपणेरे जुरीरी जाजेना बेटो बेटो लोटो छ। तो आपण आज ये आपणेरे संसारेरो भी गाडा ओ भगवान सेवा भायारो नामेरो आपण जर स्मरण करते रिया, रामराव बापूरो नामेरो जर आपण स्मरण करते रिया, ओरो नाम लेते रिया, तो आपणेरे जीवनेरो, संसारेरो, आपणेरो गाडा भी सेवा भाया वो आपणेरो जरूर लोटेवाळो छ। पण आपण काई काई वात सेवा भाया आपणेन केगो छ बा मारे गोर बंदाना तारियूं, पण वो बंदा आपण काई काई केदाचा कि सेवा भाया केगो छ मार सेवा भाया मन तारिय करताणी, सेवा भाया भी तारिय केना, जो ओरे बंधनेमा, ओरे विचारेमा, ओरे मार्गे पै चालेवाळेना तारेवाळो छ, नहीं तो ओर बापेर भी उ मलाजो कोनी रकाड़ो छ, ओरे डावो डोळा ओरे हातेम झलाय छ, तो तम आपण तो घणे दूर छा। आपण से ओ भगवानेरे, सेवा भायारे, रामराव बापूरे बचने माई चाला, आपणेरे जीवनेना ए से खराब वाते, ई जे दीक्षा, ई व्रत, म्हणजे ई धर्म, आपणेरो मनक्यापणेरो मनक्या केनी बणेलो, ई जो व्रत आपणेन रामराव बापू दिनो छ, आपण से ए दारू ती, ए मटका ती, ए गंजी पत्ता ती, ए शिंदी ती, गंजी पत्ता कदो कळतो नी, पत्ता कमी हो। ए से, हा, ए पत्ता ती, ए शिंदी ती, लबाडी ती, केनी फसायरो, भाई भाई रो लुटन चोरन खायरो, याडी बापेन न पोसेरो, ए आपण से खराब काम, केरी धुरिया खोतरेरो, ए से खराब काम आपण जर छोड्या, तो भगवान सेवा भाया तमेन शेरे म सवा शेर करताणी तमेन ओ रप्या म बरकत करतो रिये तमार सेवा भाया। ये वातेरो आपण से ध्यान रखाडी चाय। आपण से एकीती रेई चाय। आपण से तांडे पेडे म एके नायकेरो दी नायक न करी चाय। आपण से एके चुलेरो दी चुलो न मांडी चाय। आपण रामराव बापू केवोच की आपण जो एके चुले पर चार पीढ़ी जो खाय, उ घर घर करन केरावच, न तो उठले उठले मारो वाया हेगो, मन वाया करा दे, उठले टांडरीन लेन धाजे वाळो, उ शैतानेरो घर मंदिर म केरावच। कताय याडी बापेन आपण कोई छोडन न रही चाय। याडी बापे आपण हजार हजार पुण्य किदे, पण याडी बापेन होटो बोलन एवो हजार पुण्य रो फळ आपण से ओज जागे पर पापे माई फेर नाकाचा। असो खराब काम आपण से छोडेरो। आपणेरे बाल बच्चान आचो शिकाव। आपणे जे संस्कृती छ, आपणे जे मान मर्यादा छ, आपणे जे नानक्याती याडी बापेती भाई बंदेती से नानक्या मोठेती बोलेरो से संस्कार आचे तम आपण बाल बच्चान देई चाय। ये जे मोबाईल रे, टीव्ही रे जमाने माई, ये कलयुगे माई बाल बच्चा छोरी ए से घणे खराब कलड़ो वेरो छ। ए से वातेती आपण से दूर रेताणी आपण से बाल बच्चारो ध्यान रखाडी चाय। आज ए सेवा भाया रामराव बापू रे बचने पै आता आमेले जको अभी एक वात मन हरदे आवच। ई जतेलगुस ये धर्म नीति पै, ये मनक्या ये पूर्ति पै, ये विचारे ती ये तमारे याडी रे वडते माई चालिया, उतेलगुस तमार संसारे धक्को कोनी लागिया। ये ती टाळो खादे तो घणी सारी संसारे माई, ये धर्मे माई घणो कलड़ो मचवा वाळो छ। तो ये कलयुगेन दाबेसारू ये से भगवानेरो नाम आपणेन जरूर मुखे माई जर रकाडिया तो आपणेरो सेरो आचो विय। एक केते आवच की घटी पिसाचा, वो घटी रे खिल्डी कन मुठी भरो दाणा जर घाले, तो वो दाणा खिल्डी कन रच जको सारी पड रच, पण वरकंती भटको जको वो घटी रे ये माई जाते माई पिसा जावच। जो ये मनक्या रे, ये जे कलयुगे माई जो आपण कुणसे भटक गे, खराब विचार आवगे, ये भगवानेरे पायरी ती जर आपण भटक गे, तो आपण ये संसारे माई पिसा जाया। आपण ये पिसारो काम कोनी रा। ये भगवानेरे पायरी माई जर रिया, तो आपणेन से धक्को कोनी लागे देवाळो छ सेवा भाया। आज आपणेन भगवान रामराव बापू आपणेन कती मातो टेकेन जागा कोनी र, तो पोरागड ये आपणेन गोरूरी काशी बनावोच। वो तो तुटच यम घरेरी फाशी, पण जो कोई ओरी करिय कद हाशी, ओर गळेन लागे फाशी करन केते आवच। आपण से आपणेरे जीवनेरो पावन करेसारू आपण जरूर, आपण कसो एखादी लाईटेन या एखादी बॅटरी घेन आपण हे मोबाईल वापर कराचा, येन दने मा एक बार चार्ज करणो लागच, जना दनभर आपण ओरो वापर कराचा। जो आपणेरे ये शरीरेन आपणेन आपण देवळे मा जर गे तो आपणेन दनभर परभाती जर मातो टेक दिने तो सांजे लोक चार्ज रच। आणि काशीमय जर जान ढिगरे आये, वर्षेमय एक होतर तो ओरो वर्ष भरेरो ओरो छ जो कोण से फिटतो रच. करताणी आपण से जायेचाय, आपण कधी न भटकी चाय. आपण केते आवच से की चार वेद, छो शास्त्र, 18 पुराण, जप तप पंढरपुरे रे माई, पण सर्वे तीर्थ चार धाम काशी, समरू पोरियागडे रे माई. एसे आवडी शक्ती भगवान सेवाभाया, याडी मर्यामा, रामराव बापू आपणेन दिनेच, पण आपण से वाते वातेरो आपण से खोटे काम करेवा, आपणेन भगवान छेचा काई खोटे काम करतो, आपणेन कती आसरो देवाळो छेचा. ओमे केते केमेलेच की कर कर खोटे काम, दुनिया मरती है आपोआप, राम किसी को नहीं मारे, पापी नहीं है राम. राम केनी मारेनी, भगवानेन से प्यारे छ, पण आपण से खोटे कामेमा पड जावचा, खोटे विचारेमा पड जावचा, केरी आपण स्वार्थेमय आपणे रे घड्या भरेरो कार्य आपण आपणे हातेती कराचा, पण भगवानेरे मंदिरेमय, गुरुरे चरणेमय, आपणे काशीरे नगरीमय जर आपण मातो मेले, तो आपणेन असी असी कुबुद्धी दूर होच. आपण जो आज भगवान रामराव बापूरो बोल रकाडताणी, ये जो धर्मेना जतन करते आयेचा, येना आपण से आयेवाळे पिढीना ई पूर्ती जतेलगु रिय, ओतेलगु आपण ई काई आपण ई छेता की भक्ती, धन दौलत, गाडी घोडा, खेत खेतारी, एमाई से हिस्सो पड जावच, पण ये भक्तीमय केरी हिस्सो पडेनी. येना आपण जत्रा करिया, हबाल के की कोई 11 दाडे दीक्षा घाले, पण आपण जो 11 दाडे केनी लाख रुपया देना की है, तो कोनी केवाळ तो आजी, हाँ, आजी ओन 10 लाख मेला तो कोई कोनी करन कसेकी केईनी. तो जो वेला पडच, वेला केन पडच, ओन काईतरी आजी मोटो बणेरो रच, करताणी ओन माई वेला पडच, ठालो पालो केनी वेला पडेनी. हाँ, तो जसो जसो मोटो बणेरो रच, ओन जो शक्ती ओन देर रच. आपण से ये 11 दाडेरी तो 21 दाड, 21 दाडेरो दीक्षा सेती आचो रिय करताणी मन लागच. 21 दाडेरो दीक्षा आपण से घालणो, 21 दाडेरो दीक्षा विधो, पण आज ते 5 तारीखेन आयेवाळी नवरात्री घटेमय मोदी पोहरादेवीना आरोच, आपणे पंतप्रधान. तो आपणे तमेन आपण 7 तारीखेर तो आपणे पूजा रच, तो आपण एक दाड आपकानेर साल सेवेन आपण 5 तारीखेन आपणे देशेरो जो राजा छ, ये राजारे स्वागते सारू बापूरे बुलावे पाहिजे. आता आयेच संजय राठोड, आपणे जो गोरूरो नेता छ, तो गोरूरो नेता रामराव बापूरे आशीर्वादेती ओ पोरागडेम ये महाराष्ट्र शासनेरे मदतेती घणो काई मोटो काम करो छ. ओरे कामेना आपण आजी ओत हुबे रेताणी, जर सारी गोरमाटी देशेर ओत जर हुबे रिया, तो ओन आजी ओन काम करेरी एक शक्तीरो ताकत आजी ओन घणो मोट वेजाय. ओ पर खराब नजर फेकेवाळे नजरेर आखी बंद वेजाय. आपण से करताणी, तो आपणे पोरारो से काम विय, गोरमाटीरो काई प्रश्न, काई विचार मोदीजी मुंड्यांग ओ मांडिय. आपण से ओ विचारेती से आयेवाळे 5 तारीखे से ओत हजर रा, हजर रेताणी आपणेरो से ओ नंगारारो जो संस्कृतीरो उद्घाटन नरेंद्र मोदीरे हातेती वेवाळो छ, एरो आपण से तम ध्यान देव. मार बोलेन अत्रा सामळताणी तम से उपस्थित रियो करताणी म तमारे से पर भरोसो करो छो. आज घणो टाइम वेगो, आपणे दीक्षा.